Questa è una tigre del Bengala, uno dei... Son tornata! ...felini più grandi del mondo. Con quasi 3 quintali di stazza, il maschio adulto Ancò l'è el dì de San Valentino! Maria Vergine! L'è el setimo ano che te me ciol el subiot coi Baci. E no va ben? 7 ani, 7 ani che tegne duro col to subiot. 7 ani che fae finta de eser contenta col to subiot. Ma satu cosa che i dise del setimo ano? No, dìseli cosa? Che ghe n'è come na crisi, e varda caso, proprio sto ano mi me son rota del to subiot. Ben, asei là, i magne mi i ciocolatini. Forse ti no te a capì. Eh no, ò capì ben mi. Ti te volea l'iPhone. Ma no l'è quel. Ma l'iPhone me costea 800 euro e el subiot me à costà 8. Mi voi sol che do parole. Ma amor, 7 ani che te regale el subiot coi Baci e ancora no te a capì che se te scarta el ciocolatin, altro che do parole, te cata e poesie. Ma parole toe! Ma oni da dirte cosa? Bea? No te se bea, te se carina, ae volte te se anca bruta par quea. Pena sveiada, po, te se proprio bruta. Simpatica, beh sì, te se simpatica co no te a e to robe, in chei dì là te se proprio cativa. Pena sveiada co e to robe, bruta e cativa. Inteligente. Sì, te se inteligente, ma ae volte par che te te impegne par quant stupida che te deventa. Insoma, se te vol na lista de complimenti, bisognarie che me metese là co calma. Adeso, su do pie, co calma, podarie dirte parché voi pasar na vita co ti. Eco sì. Dame na vita, per piacere, cusì avarie tuto el tempo de capir parché te ame. Parché ades come ades, no so parché de preciso, ma te ame. Scolta. Dime, amor. Àseme un ciocoatin, per piacere. Sì, amor. Comunque, ghe n sarie a Francesca, che sicome la se à comprà el telefono novo, la vendarie quel vecio par pochi schei. E sarie pecà no ciorlo, parché no l'à gnanca na strisada. Prosimo ano. Ma el prosimo ano l'è vecio! E ora te ciorò un altro subiot. More. Manco iPhone e pi subiot. Mat.